Good morning. Vondoag läs wie de Jeschicht De Räajenschorm von Hebräa 13:16 un 17. Mie jeit daut scheen em Räajen gonen, säd Rebekka, aus see un äare Papa nom Stua jinjen, waut Sachen to kjeepen. Papa hilt een grooten Räajenschorm en siene Haunt un Rebekka jinkj gaunz dicht aun am siene Sied. Toop jinjen see de Lenjd dän Stich, gaunz maklich un dreech unja dän Räajenschorm. Biem Stua troffen see eene Famielje, waut ieescht emol haud bie an äwa de Gauss jewont. Rebekka bejreest Greta schaftich, oba Greta leet sea trurich. Waut es loos? fruach Rebekka. Hast du daut noch nich jehieet? fruach Greta. Ekj docht, daut gaunze Darp wudd daut aul weeten. Mien Brooda Jakob es em Jefenkjnis. De Pliezen haben am faustjenomen, wäajen hee en een Stua nenbräakjen deed toom stälen. Oba nä, daut es nich goot, säd Rebekka. Daut deit mie sea leet. Ekj weet, daut mott junt aula sea schlajcht gonen. Jakob es noch emma een bät jäajenaun jewast. Hee wia Mame un Papa niemols sea jehuarsom, uk nich de Schoollierasch. Un nu daut Jesaz, säd Greta. Aus Rebekka un äare Papa trigj no Hus jinjen, druach Rebekka waut von de Sachen, waut Papa jekoft haud, un Papa hilt dän Räajenschorm wada äwa an beid. Mie es daut opp ieem schwoa wäajen Greta äa Brooda, säd Rebekka to Papa. Mie uk, säd Papa, oba daut es, waut passieet, wan wie Gott nich jehuarsom sent. Krakjt ver Papa wia een Wotapuddel un hee staupt dän ut dän Stich. Doamet jinkj hee wieda auf von Rebekka un see wort een bät naut, wäajen de Räajenschorm nu nich äwa ar wia. Papa, roopt Rebekka, ekj woa hia naut. See spood sikj sea, daut see wada unja dän Räajenschorm nenn kjeem. Daut deit mie leet, Rebekka. Ekj wull bloos dän Puddel ut dän Stich gonen. Oba saj mie mol, wuarom woascht du naut? fruach Papa. Na, wäajen daut räajent, lacht Rebekka. Jo, oba nu woascht du nich naut. Un daut räajent noch emma, säd Papa. Rebekka lacht wada. Na jo, oba nu sie ekj unja dän Räajenschorm. Daut es rajcht, säd Papa. De Räajenschorm beschitzt ons von dän Räajen. Gott siene Jesazen sent soo aus een Räajenschorm. Dee beschitzen ons von Trubbel. Aus Jakob daut Jesaz bräakjen deed, staupt hee von unja Gott sien Schutz wajch. Un nu räajent de Trubbel rauf opp am. O, daut kaun ekj vestonen, säd Rebekka. Eent von Gott siene Jesazen es, daut Kjinja sellen äare Elren jehuarsom sennen. Greta säd, daut Jakob haud daut Jesaz daut ieeschte jebroaken. Jo, säd Papa, Elren onjehuarsom sennen es foaken eent von de ieeschte Staupen, waut Kjinja nämen, wan see sikj von Gott wajchdreien. Daut es wichtich, daut wie daut vestonen, daut Gott jeft ons de Jesazen nich aus eene Strof, oba hee weet, waut daut baste es fa ons. Un hee well ons von Trubbel beschitzen. Siene Jesazen sent bloos doa toom Trubbel wajchhoolen von ons. Froagen. Deist du unja Gott sien Räajenschorm gonen? Best du diene Elren jehuarsom, diene Schoollierasch ooda de Rejierunk? Gott weet, daut eent von de wichtichste Dinja, waut Kjinja lieren motten, es de Menschen jehuarsom sennen, waut äwa an jestalt sent. Dit fangt aun met de Elren, un dan de Schoollierasch, un dan noch de Rejierunk. Wan wie dee jehuarsom sent, dan sent wie Gott uk jehuarsom. Gott es äwa aules un äwa aulem. Un wan wie am jehuarsom sent, dan sent wie uk unja sien Schutz. Toom utwendich lieren, Spricha 1:33. Wäa oba no mie horcht, woat secha bliewen. Dee woat jenuach haben un kjeen Onjlekj ferchten. Bliew unja Gott sien Schutz. Dankscheen.